Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua uta kehe tuai he Faahi Malolō Tino e hatakiaga gagao dengue ke he motu. Amanaki e Faahi Gahua Fakapuloa ke tamate e tau fakaholoaga TV tuai ke he Aho Lotu he faahi tapu nei, mo e fakaohooho e tau tagata ke fakaaoga e tau fakaholoaga TV foou. Tupetupe lahi e taha tagata ne leveki atu ke he tau manu lele, ha ko e fakahanoa he falu tagata kua fana e tau manu lele mo e nākai fai kakano. Fakakite e makaka he tau fanau aoga tokoluga ke he ha lautolu a tau feua sipote ke he Falaile kua mole. Kamata e tau fakafiafia ha Tama Aliutu mo e ha lautolu a tau fakaholoaga takafaga ke he tofia. Kua uta kehe tuai e hatakiaga gagao dengue, he mole ai e 28 e aho tali mai he tagata fakahiku ne moua e gagao nei ke he motu. Ne tuku atu ai e hatakiaga nei ke he magaaho ne moua ai he tagata fakapā ke he aho 16 ia Me. Ka kua lahi e fakaaue he faahi gahua, ha ko e kau fakalataha he tau tagata he motu, ke uta kehe e tau matakavi ne fai fanafanau ai e tau namu, ha ko e tau namu ne kua uta fano e gagao kelea nei. Kitia ke he magahala ne moua e dengue nei, nākai tokologa lahi e tau tagata ne moua ke fakatatai atu ai ke he tau 2012. Ne molea e 100 tagata ne kua moua, ha kua mafiti ai e faahi gahua he laga nei, pihia foki ni mo e tau maaga, ke taute ai e tau fakaholoaga gahua. Pete ni kua uta kehe ai e hatakiaga mai he motu, tumau agaia ni ha lautolu a tau fakailoaaga mai he Faahi Malolō Tino, ke mailoga ai he tau tagata e gagao, po ke tau gagao ne ha ha ke he atu Pasifika, ne uta fano foki he tau namu. Ha ko e tau tagata ne kua o fano, mo e mukamuka ke moua e tau gagao nei, kaeke ke nākai fai puipuiaga. Fakatumau agaia ni e tau hataki ke he tau tagata ke fakamea e tau loto kaina, uta kehe e tau matakavi ne fanafanau ai e tau namu, mo e o atu ke kumi lagomatai ke he Faahi Malolō Tino, kaeke kua logona kua nākai malolō. Ko e faahi tapu nei kua amanaki e Faahi Gahua Fakapuloa ke uta kehe e tau fakaholoaga TV tuai, ko e analog, ka e fakagahua ke totogi he tau tagata kitekite TV ke he tau fakaholoaga TV foou. Kua fai fakatokaaga kamata mai he mahina nei ha Iulai, ke gahua e Faahi Gahua Fakapuloa ke tāvili tupe ke lata mo e tau fakaholoaga gahua he faahi gahua. Ha kua nākai tuai fai lagomataiaga tupe mai he fakatufono. Ko e tauteaga nei ke tukutuku hifo e tua ke he tau tupe mai he fakatufono, ti kua kumi puhala foou ke moua e tau tupe mai he faahi gahua. Talahau he ulu gahua he Faahi Gahua Fakapuloa ko Trevor Tiakia, kua fita ni he fai magaaho he fakatutala mo e matakau pule gahua, mo e tau tagata gahua ke kitia ko e ha fē e tau puhala ke tāvili tupe, mo e amanaki ke fai fakaholoaga foou ne hagaao atu ki ai. To tamate e tau fakaholoaga analog ke he Aho Lotu he faahi tapu nei. Nākai liu ke fakagahua, ato fai lekua, po ke fai fekau mafiti. Ko e taha lakaaga foou foki he faahi gahua, kua tuku ai falu a tau fakaholoaga ke he kupega hila, ke maeke he tau tagata ne kua fakaaoga e initanete, ke moua mo e kitekite, mo e totogi foki e tau fakaholoaga he Faahi Gahua Fakapuloa. Kua fakakite e tau manatu tupetupe he taha he tau tagata leveki atu ai ke he tau manu lele, ha ko e fakahanoa he falu a tau tagata takafaga. Ko Misa Kulatea ne kua fa mahani e tau tagata ke ta atu ai e tau manu lele ki ai, kaeke kua pakia, po ke nākai malolō, mo e kua lata tonu ke fai levekiaga. Kamata ai ke he tau 2004 e tau gahua leveki nei haana, he mole atu ai e afā ko Heta, ko e magahala ia ne kua loga foki e tau manu lele ne kua pakia, ha ko e tau matagi malolō. Kua iloa tei ke he tokologa he motu nei ko au ko e mena fa leveki e tau manu lele. Ti moua he taha tama ha ko e Hakupu ne afi e manu ne higoa ko e tuaki. Ka ko e hau mo e tama ta mai ki a au ke kitia e au. Ko e manu kua fana tei he tagata. Ti ai fuluola lahi ki a au, ai iloa ia ko e ha e kakano. Ko e fana he tagata mo ha e manu ia? Ko e heigoa e aoga? Ko e loto haaku ke ole ke he tau tagata ke toka la e tau manu lele pihia. Ua, ai iloa ia ko e heigoa e kakano he fana ha, ko e fana, fana fuluola noa ni kia po ke. Ha ko e mena ai kai e manu ia. Kua tō hifo tuai e tau numela he tau manu lele ne kua fa mahani ke kitia kua fa lele viko ke he magaaho nei, ke fakatatai atu ai ke he vahā i tuai. E fekau ia haaku he leveki e tau akau vao. Tugi tau lē, ko e suga, tō foki e au e tau kafika ko he nei. Ke lata mo e tau manu lele ha. Ti ko e tau oluolu, tau toi. Ti ka fua e tau akau ia, hohoko tau lupe he o mai, tau kulukulu. Nonofo tumau tau kulukulu mo e tau miti, mo e tau heahea, ha. E tau akau he motu ha mau i kaina. Ke he magaaho nei kua fakatumau ai a Misa ke leveki ai e tau manu lele, ti pehē a ia ko e ua e peka ne kua katoa atu ai e tolu e tau he leveki atu ki ai, fakalataha ai foki mo e lupe, kua teitei ua e mahina. Ko e hatakiaga haana ke he tau tagata, ke lagomatai ke leveki ai e tau manu mahuiga nei ma ha tautolu a motu. Kua tolo atu ai e tau tagata ki Paliati he aho Falaile kua mole ke lata mo e aho sipote he aoga tokoluga. Ko e feua fakamua, ko e tau foleni, ne kua fakamatapatu ai ke he fakavēaga manatu, o ki mua mo e vagahau Niue. Igatia e tau matakau mo e taute e tau fakatātā, mo e tau koli, pihia foki mo e tau lologo tuai. Ke he magaaho ne kua fakahoko ai e tau fakamatalaaga mai he ulu aoga, Komisina Tokoluga Niu Silani, pihia foki mo e Ikipule ke he faahi gahua lagomatai ke he tau tagata. Kua maeke ke lafilafi e tau ola mai he tau foleni, ka ko e tau fakamatalaaga kua lahi e fakaohooho he tau lilifu ke he tau fānau ke fakamalolō, mo e fakamakamaka ke he tau faofao tino, ha ko e tau puhala haia nei ke moua ai e moui olaola. Ko e tau tutūaga ne moua ai ke he tau foleni ke he tau nei, kautū e matakau ha Pua, tū ua e tau matakau ha Kieto mo Moea, mo e tū tolu ai a Lagakali. Matutaki atu ai ke he tau feua poitufi loa ke lata mo e maila, kua fakagofua nī ke he falu e tau fānau, ne kautū ai a Waimirirangi Viviani ma e tau fānau fifine, mo Sean Katalake ma e tau taane. Loga atu foki e tau feua poitufi tuga 200 mita, 400 mita mo e tau poitufi he tau matakau relay. Ti fakakatoatoa ai e tau fakaholoaga foki he aho mo e tau tufatufaaga he tau fakamailoga, tau pine, mo e tau lapatoa ke lata mo lautolu ne kua kautū ai ke he tau atu tau takitaha. Ko lautolu ne kautū ai ke he tau fufuta tau, ke he vahega 7, ko Kailele Katalake mo Annalisa Niholo, mo Chadson Siakimotu ma e tau fānau taane. Vahega 8, Giselle Mokoia mo Owen Tasmania. Vahega 9, Vanessa Rigamoto mo Richard Siataga. Vahega 10, Leilani Lui Ikiua mo Kefutoa Siataga. Ko e tau fānau lalahi, vahega 11 ke he 13, mo Sheena Jackson mo Kameha Harding. Ko e tau feua he tau fānau fifine, heptathlon, kautū ai a Selina Togatule, decathlon he tau fānau taane moua e Andre Kaufisi. Ko laua e tau fānau ne kua mua atu e mafiti ke he tau poitufi 100 mita, ko Lyric Maiava mo Kanava Toasipeni. Ko e falu feua foki ke lata mo e tau nei ne kitia ai foki nī e tau feua olo fua niu mo e tā tika. Fakaoti ai e kuata ua mo e mafola, kua tutū ai e tau fānau ke okioki ke ua e faahi tapu to liliu ke lata mo e kuata ke tolu aki he tau nei. Ko e aho Faiumu kua mole ne kamata e tau fakaholoaga fiafia he maaga ko Alofi Toga, ke he tau feua fetoko, ke takafaga ke he tofia i Kalaone. Molea e 25 e vaka ne kua hoko atu ai ki moana, fakalataha mo e 10 e poti, tokologa foki a lautolu ne kua fagota mo e hī ika ke he uluulu. Kamata ai he matahola 12 he tuloto pō, ti fakaoti he matahola 1 he magaaho afiafi, ha ko e tau hikihikiaga foki he tau fuafuaaga matagi. Maeke he tau tagata ke o atu ai ke takafaga, kamata mai he uafo ke hoko atu ai ki Amanau. Pehē mai taha he tau tagata lagomatai, loga e tau ika hiki he tau vaka mo e tau poti ne kua moua, ka ko ia ne kautū ke moua e ika ne kua mua atu e mamafa mai he tau vaka ko Poi Kapaga. Ko ia ne kautū ai ke he tau fuata ne kua moua e tau ika hiki ko Clifford Marsh. Fakaoti e tau fakaholoaga futi ika mo e tufatufaaga he tau palepale he afiafi, ti ha i ai foki falu a tau fakaholoaga he maaga ke he faahi tapu nei, to fakahoko ha lautolu a fakatātā he aho Faiumu. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.